Tedi. Tedi ni eru segi. Oh, is it gonna be rain? No, it's just the wind. Okay. Today is June the 27th, and we are in the sago near Tring Village in the East Sepik of Papua New Guinea. And this is Mister Asadi, and he is going to be giving a presentation about doing saksak or sago in the village. And he's talking in the Kamasau language. Okay. Ni sine moki. Ko wen be ko po bio. Ko wen se mo gug ne pine wo. Gug ne pine wo tende pe mo moki wen pe we. Moki wen pe we. Rat mo wen sine moki wen sa. Sa re chang pe yo. Chang pe yo rat chang se ne nyumbo ki. Mo kere wen yen chagi ba. Mo chagi sanga opo wen po tawo. Yo sa a pawo. Okay. Nen wen pe chagi pe mune pe badi chagi no pio tabe. Tabe sa mune buga wiye pawo. Wiye pawo te mo jo yen suomi. An suomi wen, wen jo tan wen, wuge nganye ta wuge ta kwen kusi, wuge kwen pate kwen par po, gos we pa. Wuge, no wuge wiye pawo, wuge cha po nde wuge wiye pa pre, no wuge kinya ma pra so, wuge ta wen ma pra so. Wen ma pra so. Ogi ta kwen kuse, wen go kinya ogi ta kwen. Jo wen jo tan. Ya, sorry. Sir chewo. Tam nginy gra pati. Nginy hot nan ta du. Baj da peri puna sete. Baj da buya bu ga wiye pawo. Di mune yang ba wan? Mune wuge wi o wuge. Num no ya kwa wiye. Wasim wanpela. Then okay, yu have Okay, we can try. Mu ani ta yina, mu ana wami ta yina, simbe na ne ni ni na simbe segi. O nu wuge ma. O nu wuge ba kwa o nu takan ba, what, yu laik rausim em pastaim o yu wuge tedi yu save putim tasol? Mi wakilo. Okay, yu ken rausim, yu ken mekim na em bai. Sapos yu laik rausim em pas Okay, yu wasim gen, em bai kisim gen. Just. Ready, chagi pate putim. Chau ko. Oh, we're using her. Chau ta nane. Mute chagi ta be po group bad. Mwet bad. Po group bad. No, jo ore. Tak ini ko. Tedi puna nan. Chal pata tak. Chau ta te chau pa te pa semu. Chau pringa poinas. Simbe. Mana simbe? Mune buka puste, buka puste uri undi, mune undi chau pa wina. Di ni wen yang buwon kata ni pui pai di ber nginy pue gri pudi ni wuge on pugri. Wan bede, yes, ne. Ngenyeri ne. Ngenyeri ne. Ngenyeri ne di gum gede. Ngenyeri ne te buga pare. Pare. Ngenyeri. Oh, yang pi gua. Chagi ai mana nandi? Cara nampak kita bere. Mun sare mai. Sare wi nandi. Sare wani tise. See how the water's coming out of it? But then it can get really solid. Pero ni gre. Jaga na painas. Do biten. Uchaga aim da juji ba ne no. That's how you do it. Di sare wen te sare pugri ne. Sungrenge. Sungre. Sungrenge. Sare sungrenge. Sare wene bin sare wuraq ye. O te sare di bin kin pugri ye. Oh, kau bin. Kau bin ta. Kau bin. Rae. Sare, oh ya. Ani sare. Oh, sare. Sare te nyamb nyamb ne. That would be a good one to get a picture of. The sare sungre. That was the, it's one of the things in the dictionary. Sare sungre. Are you talking about the one that she's holding in her hand? Mm-hmm. So you can find out where that's actually growing and what the leaves look like on it. Okay. Choka yo. Ga ai mna woku ga. Yende yumbui. Yende yumbui. Wuge segi nganye muq ne yembe bar ta wuge kusa. Tedi wen te wuge wani gangen. Ko wekan tedi ni ni pugri pu waya. Oh. Tedi family te. Ba family pe tedi olsem wuge ngen lite week tedi na pugri de wuge omo. Wuge ngen li omo. Ba utamo wan. Chagi tang. Pugri aku. Te chagi wo juju. Pugri bu. Ni aye juju. Juju baj. Wuge kuse ne. Wuge cham te kuse ne. Tedi kuso kuso wam tedi. Anane omo ne tedi. Wuge omo ne tedi. Oh, tedi mairu. Mairu, puri wa wa par poye. Yo, yo. Kamanta, kamanta. Wan market kin segi, wan way kin. Ta peye. Tani wuk. Namu uri soni baka pe wina le. Kunas wiye sensi munji no gos yuga yuwon kut gos wedi yuwon di wuk. Di ngam wo anale. Ni mo. Ni muq. Gue fry tu sa sa. Oh, tu no tu ya tu po, no buka bil po bue. Te bu un bue kin te mai. Te bu te sa. Nanti kau so te sa. Te ocho po. Te ikinas no buka pata pata ya ni. Text. Text te mi te mo kuya mo. Ni wiye wo pre, bro pre. Tedi ko ni mam pin te bro. Tedi nginy wangi mangi nu ko wandi, di cham yau, o wen pugri yau, tedi bi wawo pre, tedi aye mune wiye wawo. Yeah. Ya, ya. Wuge wiye pawo bad wuge wan cha, njo wuge kuse. Njo tedi pe tan. Wiye gro bar so di bengen babu pugri kin te. Nginy babu pre. Babu pre mundi aye mune wiye pawo. Aye mune bir pawo bad. Kinyawa bar badi gro bar. Di wiye pawo. Di wuge aye mune wuge na ko so. Di pre. Okay. So after they have finished one day's work, yeah, they will let it settle, and when it's settled, then the next day they come and they remove it, and then they're ready to start the next day, this day's work. Mundi wami na. That's why when she hadn't yet removed it and she was gonna wash it, I thought, mundi nani na de ya, nani wami, wami. Sarbol, sarbol dia pakai, ada buku. Segi pugri nang jang nang, tedi sarbol segi pugri wami na kuyang nandi. Turi, turi ba, ya sudah na. Ini ko, anda kena mu chongo bri segi ko, oh, no, nanya chagi segi. Segi mu an bagana chongo bri. Mu an bagana chongo bri. Ya beta chagi se. Chagi ni, ya begari, oh, 2000. Segi chagi ni. Chagi. Mu chana ngai chongo gdo. Ngai. Ngai. Uri, uri. Uri, uri. Uri, chongo. Yes. Turi te ina kuna saru. Turi ina kuna. Sana plop. Nau, sapos yu laik tokim samting long Tok Pisin, em orait tu. Em orait, na, em orait. Yeah, you can talk long Tok Pisin. No, that's fine too. Mama sibi kuaran. Mama sibi kuaran. Na, papa lo ya. Sana, na, sana. Bevlin. Em orait. Bevlin. Pas, Bevlin. Lukas ko bini bo. Wanyumbu. Ni wanyumbu tata. Kumo, iya ni kin. Kin bongke. Oh, okay. Ni luko, ni kini Lukas na ti bera. Ni wanyo bo. Nente turi. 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 Jauh turi pula. Ni kampa. Jauh turi aku go. Em samting bilong putim na openim. O, oke, em i stap aut na yu wok stret. Em bai stap stret. Em no ken krungut. Em mas stap stret. Oke. Gutpela. Oke, em. Wami. Nen wami ta nen. Nganjau. Nganjau wenu sem wami nase. Wami. Mai te mai. Jo ai te mai pas. Furen nase. Ya. Yesu mi ta sei. Au tagi nani. Jo ai tagi osan. Em. Kana nani. Au ko Yesu. Gitu. Weni nyampo ne? Wuye suru. Wuye suru. Te wuye suru. Wuye suru. Jotan, wami wuye suru. Wuye suru, deti hubu ni wuye suru. Aduh. Aduh. Mipela putim bai em no ken olsem das o kain olsem. Em mas stap gut, bat wara klin klin yet na go daun. Dispela na bai em kapsait na saksak bai no ken go daun long graun. Em mas stap ya. Muqdi kenyawo. Kenyawo tau kiri. Kenyawo tau kiri, cang po woku ya. Kenyawo tau kiri, cang po woku ya. Muqdi wuye tura di wuye wo. Gimana dia? Muqdi wuye wawu ye. Gwaru. Muqdi gwaru wi. Ini no. Muqdi ko wuye wa. Ni gaji. Gaji. Gaji kambe kin cham. Last year, gradually, na karga kap second last. Stap. Em wasim na nait na apinun nau, olsem hap ya em lusim stap. Na nau em wasim. Em pinisim nau, bai ol go brukim nupela na bai ol kirapim nupela gen. Na bai ol karim kata saja. Nu ya te baba ani pecel ka. Domin men atau baba dia ni. Ni tu. Nu ya baba ani. Gini. Mune ko gane gane ba ga. Ba ani wuye no. Wuye no ite. Grene. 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 Paitim paitim bai wara go aut na saksak bai drai. Di grene. Tadi tadi kalau tiga. Nanti ini barang gua. Em stap long proses bilong wasim na bai go. Em stap long proses. Ani wuye wughe temi ire wund wi agro on kan. Ya. Temi ire wund. Temi ire wund. So gani ne omone no. Di wuye waru gubi ye. Di waru gubi ode di maudino. Okay. So now di gani tano frene di wuye waru gubi. Nau em milk blo em stap yet na kala blo em em dak yelo. Em stil stap yet. Em stap. Em stap. Wasim go nau bai em go wara nating nau bai. Olsem mit blo. Krim blo. Krim ya em pinis. Saksak ya em pinis. Na bai? Am terima meme. Okay, okay. Te segi tedi mana wi agro undu. Ya, wi agro undu. Wi agro undu. So ni omone tedi. Gani ta omone no di. Wi tan, wi tedi. Gatinya omaurin. Tama stat na. Ni o, ni o ari na ni muso ni ame. Okay. Ni pu te masana. So as long as it has any starch, they're gonna keep this process of washing. They're gonna add more water until it's coming out clear. When the water's clear, then they know that the starch is all gone. Na dispela meri wasim saksak em yu Ruth, a? Ruth. O, mi save taim mama karim yu. Ruth. Tena Vietnam karim. Ruth Gobe. Tene. Nikin te dokta. Lukas. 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 Iya, mati. Como tu, Tifre? Yo solo iba a sentir. Hey, kure. Kure, kure. Tuma, tuma. Tuma, tuma. Tuma, tuma. Mau, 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 uri na. Suri muso tene. Bukan suri. Suri muso sana buni menena wiyo wiyo. Menena. Mune di mo pugri ne te ni mel ruso. Nanga ta pugri ne ruso mel ruso. Nanga ta pugri ne ruso mel ruso. Bukan mawar suwe di, bukan ngajak mawar suwe di, bukan go ansi. Tedi bukan ansi seni par, beri tawi par. Tawi pan. Tawi pan. Ni wani kwan ni picture. Ni wani kwan ni picture. Ni picture kita ikut ni dah. Pinis. Oke, tokim em, nau em wokim on him. Muqdi kenya mau ruso. Bukan kita frene di. Muqdi kenya mau ruso. Muqdi frene di. Muqdi frene di. Pinis. Mi wasim long milk em go daun go pinis, em wara nating na mi tromoi. Nyawa te ye u. Bre wuse te ni ki imbir ki nyawa na gai. Mushroom. Mushroom. Ibe par ko ko. Imbir ki nyawa. Nyawa te fei. Mushroom. Mushroom. Ko teke nu sete ni mushroom rui. Ya. Imbir ki nyawa tu. Imbir ki nyawa tu. Imbir ki nyawa tu. Imbir ki nyawa muso ko ho segi ni. Okay. Asi ko askin. Asi nge nenge ko od. Kua segi. Ninga nabukuda kai segi. Okay, muqdi fure, muqdi ni mana stat un. Muqdi fure un, muqdi ayam ne. Muqdi ayam ne, tetene, tetene di kinyawa omo. Kinyawa omo. Oke, yuwon aini. Oke, mi no askim permisen bilong en bipo. Olsem na long las bilong dispela em mipela, i orait long yusim dispela piksa yu bin wokim long insait long? A yu, em i orait? Em orait. Oke, na yupela, yu tu, yu kolim nem bilong yu. Bikos yu bin toktok na toktok blo yu stap tu. Em i orait sapos toktok blo yu stap long mipela soim dispela? Em orait. Oke, na yu kolim nem bilong yu. Nem blo mi Dorothy. Dorothy. Oke, na nem bilong papa? Marim. Marim. Oke, gutpela. Tenkyu. Oke, em tasol.